E ben, chei i Chore, chei a 1500 metre, e ben, l'è bien ouat, c'est bien haut. E poué, chei unco en vacances. Je suis encore en vacances. L'è un zo, voi non vi pa fran, pa, on ne voit pas très bien, ma l'è quand même caque tsouja. Adon, za que l'è aprì Pataclana, fére vivre ou arpitan. I question l'è que l'è-ti ou arpitan. Bon, fou que chan que l'è i meimo comme patoué. Daou, e i non officieu l'è franco-provençau. L'è una ouenga que n'aprouen de choutini. C'est une langue qu'on essaye de soutenir. Adon, l'è una ouenga que l'è pa ita reconnoue, c'est une langue qui n'a pas été reconnue. Ou mi, en Suisse, i l'an reconnu comme una ouenga régionale. Ora, ils l'ont reconnue en Suisse en tant que langue régionale, ma pa una ouenga nationale. Chin que l'è damazo. C'est ce qui est dommage. Ma non pourran demandà que cheche reconnoue. On pourrait demander qu'elle soit reconnue. Franco-provençau ou arpitan, fére vivre sta ouenga. I drama de sta ouenga l'è que l'è ita oublai, dije. On l'a oubliée. L'è pa ita parlà i j'enfan aprì 1950. On l'a plus parlé aux enfants après 1950, en tot cas pe Chavièje. En tout cas à Savièse, adei a Chavièje. Atrapà, e ben, l'è ita parlà e mei tà, pe Evoenna, à Evolène, l'an tui parlà tan que 1980, e ora parlon unco patoué, ou arpitan, ou franco-provençau, i j'enfan, ma ren que un tchè de fou mondo. E fou que parlon achebon arpitan, chon e valdoten, e valdoten l'an o patoué comme ouenga materneu, e chon 50000, ils sont 50000 que parlon arpitan. Lo predzon arpitan, i djon pa parlà, i djon predjé. Ils disent pas parler, ils disent prêcher, predjé. Adon, voi, adon lo chon un pou envaì de l'italien, l'an pa de radio en arpitan ou de télévision, adon l'an comme un problemo, l'an toparì un problemo po choutini fa ouenga, po encouragé a ouenga. Chon de j'ouisson facultative, e l'è ren que po enré e tsouja, l'è quand même pa tan de j'instituchon solide comme pe o miezo da France po occitan. Lo l'an de j'écoue que chon meimo bilingue entre français e occitan. Adon, chin l'è diferen en tchè nou. E poué ora, bon, i fo pa che tsencagné, fo aproà de troà de tsouja a fére, po choutini o patoué. E poué balé de cou, de j'ouisson, vouardà o secré, e encouragé, difoujà e tsanson en patoué, en arpitan, a coja de chin que dei fé sta radio, ma e ben, l'è question, poué pa to fére choué, poué cortedjé, aproà de etre en contact avoué o mondo, ma po fére vivre una radio, fou de reportazo, fou enrejistrà de tsouja, e por ora chei un pou deron una crise. Dei pa envide de ren que empleé e j'archive da Radio Suisse Romande, l'a bramin de j'archive, il y a beaucoup d'archives, chin l'è pa na question, l'è pa un problema, ma la question l'è de fére de patoué que l'è vivin. La question, c'est de faire des patois vivants. E ben, n'en creà de tsouje, l'a pa gran ten de chin, chou na application que l'a non Discord. Oui. Chou Discord, e ben, n'en dja fé de discussion avoué dou mondo de Annecy e una cambrada de Chavièje. Chin que chan pa en Suisse, l'è que i Suisse romande l'a non a coja que vin du roman, e roman ire ou ancien non. Le roman, c'était l'ancien nom po patoué, ou francoprovençal, ou arpitan. Adon, l'è un ancien non po sta ouenga latina. L'è pa romanche, l'è na ouenga que vin du ouatin, c'est une langue qui vient du latin, di Romain, che vo oudé, des Romains, si vous voulez. E poué, bon, l'ita parla gran ten, gran ten, elle a été parlée très, très longtemps, l'ita parla pacha 1000 an, e j-on djon en tot cas 50 générations. Una génération, l'è 25 ans, e ben, di 900 à peu près. Adon, l'è pacha 1000 an. Ma de j-on djon que l'è mei viu que chin, n'on cha pa fran. N'on pouche disputa chou chin. Ma chin que l'è tranzo e que l'è damazo, l'è que una ouenga parèle i pou disparètre vito, fran vito. Di cha davo génération l'è via. Che una génération parle pa i j-enfan, e ben, i génération d'après pou pa torna parla i j-enfan. La génération d'après ne peut pas parler aux enfants, ou mi che fé, sauf si elle fait un grand effort. E poué problema, porqué l'an-ti arrêta de parla fa ouenga, pourquoi est-ce qu'ils ont arrêté de parler la langue? L'è chimplamin a coja que l'an jou un'imaze croua, une image mauvaise de sta ouenga. E apré, e ben, l'è a coja de chin que l'an achà tsèr, c'est à cause de ça qu'ils ont laissé tomber. L'an chondja: l'è pa moderna, i cherve ren, l'è pa una ouenga de cultura, c'est pas une langue de culture. L'a pa bramin de ouivro que chon écrit en patoué ou en arpitan. Il y a pas beaucoup de livres qui sont écrits en arpitan. L'a jou bien de littératura, che n'on rade tot outò du Mont Blanc, i Bressa, deran a Bressa, pe Lyon, pe Zeneva, l'an jou bramin de ouivro que l'an fé, ma chon pa cognou di j-atre patejan, ils sont pas connus des autres patoisants. E l'è chin que l'è damazo. N'en enréa avoué a littératura, on a commencé avec la littérature, dean d'atro, adon dean a France, avant la France. Exemple, Marguerite d'Oingt, l'è una religiouja, c'est une religieuse, que l'a écrit en arpitan dja u ten d'adon. Cha prou que ire una chorta de meclo entremi u ouatin e un'atra conta, ire pa un arpitan moderne, ma l'a dja écrit bien de méditation, crijo que l'a non, en arpitan. Adon, n'on pou pa dire que i patoué l'è ren que una ouenga parla, l'è pa veré, l'è una ouenga écrita achebin. L'aro pouchou dire au commencement, j'aurais pu dire que yo amo o patoué a coja que d'ei avoui parla a groucha avoué a mare. J'ai entendu parler ma mère avec ma grand-mère. I groucha l'è i mere gran, comme djon d'atre, gran-mere. C'est la grand-maman. Chin m'a bala o gou de parlà, de prédjé, é n'en rouchi, n'en jou de chance, n'en jou una gramére que l'è chalite, que l'ita édita, une grammaire qui est sortie, qui a été éditée en 1996. Quand l'an édità sta gramére, l'ita possible, ça a été possible de parler, d'enré de parlà, é poué n'aïon achebin un lexico. Po aprendre a wenga, il est pas pratique avoué un lexico, ma di 2003, crèyo, depuis 2003, é ben, dei jou o nouéi lexique, qui est là de français, tu pou tsachié mo en français é trova en patoué. Bon, crèyo que dei prou cortedjà, anmo bien é wenga, adon, l'é intéressant d'aprendre, é poué me cheidé a que chervete de parlà russe, d'atre wenga, aprendre d'atre tsouje. D'aïo enréa d'aprendre o russe, o arabe, é poué, voué, néerlandais, norvégien, de tsouje parèi, danois, polonais. Ma chi tu cha pa a wenga di j'anchian, l'é un pou damazo. Chon de j'outi é wenga, ou de j'amoujemen, de meroué, sont des amusements, des jouets. Ma to depen. Ou tu troué que l'é un outi ou na meroué, si l'é na meroué, ben tu pou continuà d'aprendre n'importe a quenta wenga, n'importe quelle langue, ma l'é un pou de perta de ten, quasi, une perte de temps, pratiquement, a coja que, oui, i pren de ten é d'énergie po aprendre na wenga. Ça prend du temps et de l'énergie pour apprendre une langue. É poué, l'é chin que fo réglà por meimo ché, pour soi-même, il faut régler cela, fo chayi chin que n'ou fére. Adon, io dei tornà aprendre di 2007, louri. Prédjan de chin, n'en rouchi a fére avoué Siwin Iriti é poué Bernard Mounir, i fra da mé, n'en fé un concours, can l'ita i concours pe Bulle, louri 7 an, é n'en rechiu un pri. Ora i vidéo l'é feta é n'on pou troa chu internet, probablamen chu o non Zake. Ou tsachié Zake, é poué l'é i rinna, i couan é i ouion. Le renard, le corbeau et le lion. N'en fé chin, ouio enré tote chorte de tsouje avoué de tsanson, je voulais commencer toutes sortes de choses avec les chansons. É poué, oui, i l'a pa marchà, ora féjo pluto de un calandri, je fais plutôt un calendrier, en arpitan po a radio. Féjo achebin una traduction du Petit Prince en arpitan de Chavièje, avoué écritura comuna, écritura de référence. Tu pou pa fére tot, tu pou pa rouchi a to fére. Ora, chi pa mei tan. Oui, po a radio, i pren de ten achebin. I pren de ten po fére é programa po a radio. Chu Discord, n'en torna enré de fére un cotè, une causerie. Tui é deon, é chin l'é avoué fou d'Annecy é Siwin de Chavièje. É no pouran continuà, torna fére chin, porqué pa avoué de zoeno, chi no troué. Chon de j'idéi, fo fére chemplo, choutenir a wenga, fére vivre a wenga. I fo aï de corazo é poué pa che fére de j'illusion. Chi l'a pa un'imaze bona, i fo fére de monstra réclama, atramen, tu pou pa tsandji o imaze d'una wenga. Adon, che vo éi de réaction, de question a chin que dei de, i fo me achtié de tsouje. Sti cou dei parla gran ten, gran ten, é poué, vajo peut-être torna fére can é mondo chojan a oué cou. Bon, vajo arréta ora, atramin vajo me ouagné, je vais me fatiguer, a cortidjé dinche chin arréta. Bon, porta-vo ben. A revère.